Ihsanü ade kyo wünüba thapche ihsa de khimishire. Sangtam Baptist Lithro Dimapur Oriental Theological College yangli dangkhidangnang thapche. Nyetro thare hana pungpi 2025, bekya 10 a.m. Anütü riko lila. Atsiyo dangkhidangnang bendang chungshi deacon. Kishiki tsipuro rebe anya. Atsachiyu tsapungse ODC member. ODC nengdang dangkhidangnang jüba bekya, Tika Home Evangelist. Abüdongba Ningseng, Evangelistic mülung. Amüba Aningse Chonung, Doctor Alem, Associate Pastor. Bible khinung, Javila Sepong, Kolosirü khüdu arü thare. Yunü, nguchi atsa khu asi isiba, achorü, ke Sepitong Sangtam. Achangka dangkhidangnang amülungnü. Chenge kyo wünüba thapche hi lile. Ihsa de dangkhidangnangre. Ning ali atümung michah Abüdongba Uwa Tsingrang. Nyekhi ayong ihrü limih nguchiti apüm nünü akoh ngusohpü. Hiba amübü, amüsa nyanya, nü mübünung nengdang. Azazi khütoi, hiba amübü kuyang yuroko, Uwa Tsingrang, arorü, apüm nünü müwajang. Hiroh-i nü mübünye nü mübüchehba, changnang mükoh müro, achaba müling, khürü tusü likhala. Uwa ihrünü, arühnü dangsü dangkhidangnang jüre, akyangnung apachinü müdhe chanda. Amüinü chinü liba Uwa Tsingrang, chinyi nyümong hi. Yuspla lithroti apümla. Nünü ihrü Sangtamrü yucho khyang müwajünü liba OTC. Oriental Theological College kai müwajünü liro. Hi nengdang amüwanung chingyo dangkhidangnang jüba nyümong khüdu lile he. Kishiki tsipuro rebe anya. Chena akang chano, yusi atata, apana sopo, abi mainita, seyo chacha, achanona, ramchirati, akacheyo, seseyo cha. Krista jinte na kamcho lile, tana chane rayola. Karatu sa kamcho no maku, kana yusi arake. Yusi atata, apana sopo, abi mainita, seyo chacha, achanona, ramchirati, akacheyo, seseyo cha. Praise the Lord. Chenya, ihsa topic nü khenyoba tsang, nguchi atsa khu asi atsa siba. Nguchi atsa khu asi atsa siba. Yo topic yang müroh-i te, ihnü, yutsirü atümung lümtingnü mahkhang la ihsa nguchi khüta tsiyaro. Ihsa Nagaland State la, mahkhang la ihsa Christian ti chengelang, ihsa yo nguchiti, nü Christian khüdu, mahkhang la ih Christian khüdu-e ko, ihnü khüta nguchiyaro, nünü khüta nguchiyaro ko, ihsa atümung khüdu bi yo text la müwüti, mahkhang la topic la müwüti, lümting anoba, ihnü ihsa atümung te khüdu bi ta, lümting sonoba khüdu yonyore. Ihsanü lümting ting müdeshte, Nagaland State hi, Christian State hi koni ihsa atümungnü yore, ihsanü zadere. Nagaland la, majority Christian ti tue, Abüdongba Jisu Khrista mübürütu, Abüdongba Jisu Khrista nengserütu ko, ihsanü yore. Ta ihsanü lümtingte. Assam State la tingchoba. Parü yo National Highway kyoba, khütang atsau yo la atsauba. Parü yo Medical College, mahkhang la parü yo Government Hospital, Engineering College, office alang baba püm arüh nguchiyaba, arüh kikyaba, lüpcho nguchi ihsanü ting müdeshte. Lümting khang la, ihsa la Christian State khüdu-e reba. Nagaland State la, government maker, politician tinü nü konü, Christian amütsi du, bureaucrats ti, Christian amütsi du. Mahkhang la contractors ti Christian amütsi due. Government servant majority Christian amütsi due. Ihsanü lümtingte. Chengelang ihsa Nagaland State la. Ihsa nguchi khüta tsiyaro. Ihsa nguchi khüta tsiyaro. Anyemüyang public tinü. Lang hita mütsa anyemüyang. Lang tsü tsanyang konü, public ti wülirü la tsü mütsa konü chomchom yarabai. Government hospital ti la, ultrasound mahkhang la, adila technician atsa müli konü, khütang phamüling tsü, patient ti anyemüyang chungcha phamüling chürocho ihsa püm yuchi yarabai. Yuchibanü la, parü state tinü, Hindu state tinü, mahkhang la, Muslim state tinü, Nagarang, Nagaland State hi tsü, lümcho atsau yo la atsauba. Parü tinü atsauba khüdu thsanungba kile chengelang ihsanü ting müdeshte. Ihsa Nagaland State la. Lüpcho lang la parü müi phuchoba, nguchi atsa la parü müi phuchoba. Ihsa atümung yuchiyale, nguyale. Atsü ko, chengelang ihsa yo nguchi. Kheba yo suro chingdang la tsiyaro ko, tsiyaro, ihsa atümung lümting yanung. Ade, nirizar khüdunü, Kolosirü chiti akhi 1 ayong thela khütang tsitsanü khiko, ihnü bekhyah khümchonung nengdang mükinung ta hila, ihsa nirizarünü khütang tsitsanü khinü tsiko. River Paul nü, arang yo kula pümte, abi khütang majority nü tsamtsi, khingchi, abi khyang hazda arang yo kula arang yo bünye, abinü Tsingrangba te dangkhidangnang khenungba müsüsüko. Kümüthü ikyoba, nü kyoba inangla, atila hiba lithro hi, ihnü müsucheh beko, alümchingrü khüdue, amütherü khüdue, arüh akhunga khüdu mah. Hiba lithro hi, khütang zi beko, pehchang. Kümüthü ikyoba, nü kyoba inang pehchang ko yonung. Ta ihsanü lümtingte, hila River Paul nü, abinü khütang Tsingrangba te dangkhidangnang thsa kehcho. Müchang dikehrü Epapras, abinü hiba yusi bimüchide. Oh, yutsürüti. River Paul, adele hiba Kolosi lithro la liba yutsürüti khütang zibeko, anyicheba amülang lile, arüh yutsila, arüh amüila, arüh arangchola, arüh chabala, atsa nguchibala khütang zibeko. Hita River Paul te yode. River Paul nü khütang künyang secho. Ai Abüdongba. Ih chingilang arüh yongkula pümnye künyang rako, hiba yusi yuchide, hiba yusi chomuchide, ih khütang künyang sebeko. Hütsüko River Paul nü, thalisa, arüh nengdang hita dangkhidangnang khyüchocho. O Abüdongba, arüh Tsingrangbarü amüdheba lümnung nü jingsongko River Paul nü hita dangkhidangnang khyüchocho. Abüdongba lümchula lichehnung nengdang, River Paul nü hiba Kolosi yutsürü atümung nengdang, abi arüh yongkula linye abi nengdang dangkhidangnang khyüchocho. Hütsü du tsü mükonü, tunü Abüdongba künyang sohnung, hütsü nengdang, arüh nguchinung shulüm, River Paul nü dangkhidangnang khyüchocho hila ihsanü ngunü lile. Adongde tsü arüh akang lili khunang nguchi atsa nguchibala athangpi chüro sohnung River Paul nü Kolosi la liba yutsürü atümung nengdang atsa nguchi chüro sohnung athangpi chüro sohnung abinü dangkhidangnang khyüchocho hila ihsanü ngunü lile. Yutsürü atsati, chingilang ihsa nguchi atsa nengdang, chingilang Tsingrangbarü amüdheba lümnung nü jingbede. Abüdongba Jisu Khrista khyüchobede, atsa nguchinung, acha chang athangpi chüro benung, ko hitade, Abüdongba Jisu Khrista khütoi künyangnung. 1977 NBCC General Conference khüde ihsa atümung nü müdhenü lile. Lithro tila, pastor ti, mahkhang la reverend ti, deacon ti, missionaries ti, mahkhang la evangelist tinü, shibülung ko, arühnü. Adela ihsa Nagarüti, Christian state khüdue, hütsüko ihsanü adela atsa nguchinung. Tsingrangbarü jingte atsa khüdu nguchinung iko nang. Hiba 1977 NBCC conference khüde, arühnü khütang atsa thungcheba khüdu tsü, adela Christian ti, Nagaland state la, mübürüti yutsürü atsati, adela ihsanü atsa nguchinung ko nang, hiba kangtinü, chakangtinü, 10,000 missionary, hajar thüre, limih atümung lang müdheko, ihsa Nagarü nengdang, atsa nguchisohnung ko nang, ihsa langnürüti, ihsa tpurü, ihsa chürü mürütinü, 1977 la, atsa nguchi khüdu thungchecho hila ihsanü ngunü lile. Kang ihsanü lümtingde. Thing müde shikang la hinü chakang le dikekonü, adela 48 years, yeripo ke kangta chi tsiyale. Chingilang Hindu yo chuka denü, ihsa chuka atsau thsanungba. Muslim yo tapi denü, ichi yo tapi atsau thsanungba. Chingilang hütsü khütang ihsa nengdang alümtingnung müla lile. Ta ihsanü lümtingde. Ihnü kobi yucho kyonü. Parü Hindu state la minü khütang tsarabai. Nguchi nguya atümung government facilities private tinü atsau choyarabai. Ta chingilang Nagaland state la, ihsa tpurüti, ihsa langnürüti, Christian amütsitue, Christian amütsitue. Ta nye government nguchila, atümbili neglect thsakonü, public khyang yuje achanung atsalang müchichobang, public khyang nguchinung atsalang münguchisohchobang, ihsa atümung nü nguyale. Chingilang ihsa tapila müsacheba khüdu lile. Ichi yo chuka la, khütang tsü müsacheko, ihsa yutsila nguchibanung hi khütang atungde lile. Galatia rü shiti akhi 6 ayung 9 lanü 10. Ihnü mükhinung ta nührünü mükhiting. Galatia rü akhi 6 ayung 9 lanü 10. Ihsa yutsürüti nengdang, nguchi atsa itsü, summer te du nguchi atsa nguchiko, winter te la kyashanung hütsüba yo mühle. Ta ihsa yutsürüti, lede nguchi atsa nguchi, Abüdongba Tsingrangbarü yingnungba hi khütang atungde lile. Chingilang yutsürü atsati, nü military camp la linung kohle. Mahkhang la nü school wüde, college wüde, hütsüba yo müdüm la linung kohle. Ta hütsüba yo müdüm la minü, nünü nguchi atsa nguchinung kohle. Shitse lang rachide, wali ruli tsa rachide, hütsüba yo müdüm la minü, chingilang yutsürü atsati, hütsüba yo müdüm la mi ihsanü nguchi atsa nguchinung, hi khütang atungde lile. Mahkhang la, amülung baba thiche liba. Liba müdüm hiri atümung la minü chingilang yutsürü atsati, ihsanü nguchi atsa nguchinungba, chingilang ihsa yo assignment lile. Chingilang yutsürüti yo nohlüm lile. Ihsa yo duty khüdu, ihsa yo assignment khüdu lile. Hütsüeko, ihsa atümungnü, atsa nguchibala, mümüthonung, müsusanung, müchamchamnung, khingchinü mah, ta khütang lungpi senü, künyang senü, lasih king atümung khakushiko, Tsingrangbarü nengdang atsa nguchinungba hi, khütang atungde lile. Adesü ihsa nila thing müde shikanglang. Efesiarü shiti akhi 2 ayong 10 la. Kode thingrünang hila. Azingda chola khadang tsizanü ngunung, Inü mükinung pekya khamchonü nidang, ihsa de ida yonyere, alimila, Tsingrangbanü tricho lüpcho atümung yola. Adam ko Eve pekya ihsanü lümthingde azingda chola lede ihsanü kiboba. Tsingrangbanü lüpcho atümung tribiko, külüpcheko, chonu chingi külüpcheko, kina akhang zong atümung tricheko, tanye hütsüla, Tsingrangba longkyang rang müsa choba hila, ihsanü azingda chola ngunü lile. Ta kode, nü kyoba, i kyoba, apu kyoba, nyitsarüti, kode Tsingrangbanü hiba nyitsarü külüpcheh chonang hitade. Abüdongba Tsingrangba khadang künyang rai pehcheko, azingda chola ihsanü ngunü lile. Hi Tsingrangba yunü ihsa de yunü lile. Kode nyitsarü tricheh chong, hitade. Abüdongba Jisu Khristanü aya atila tsarale. Khadang pishubeko, achecham akükyeko, Abüdongba Tsingrangbanü azida zate, nyitsarü külüpti, abi künyang alongpini jingcho hila ihsanü ngunü lile. Atsüko, chenyang ihsa de yonyoba, alimila, kanglong rütinüla, ihsa hitsü, apüm yola atsauba. Kina kiti, akhang zong, makhangla singdong lidong hiri apüm tinüla, chenya, ihsa nyitsarü hitsü, atong deuba, atsauba lile. Atsüko, Abüdongba Tsingrangbanü khenyoba, nü atsa nguchi sonung, Tsingrangbanü tricho lile. Tsingrangbanü hechi sonungba, Abüdongba Tsingrangbanü ichi külüpcho lile. Makhangla, abi khyang lüpcho atümungla, suro atümungla, abi khyang künyang sonung, ihsa tricho lile. Atsüko, yutsürü atsati, chengila, Tsingrangbanü, nü i triba, Tsingrangbanü nü khyang triba, i khyang triba tsü, hi khadang, hi ambi amalang lile. Ihsa atümungnü, Tsingrangba hi chinungba, Tsingrangba nengdang nguchi atsa nguchinungba, makhangla Tsingrangba künyang sonungba hi khadang atongde lile. Inü, achangka tsü yukhe khüdu ihsa de yonyere. Pekya khüdu yujeba tikehchoba. Ihsa yo Nagaland yo yangdong khüdula tikehchoba. Aurü khüdu ihsa nyechoro lang, misüpong adila, chakangla, nyezüdu lang misü kangnung khangla, nyechoro lang, tütütüko nü zada, lede kangmüibi tumüla jüre. Atsüko, aurü khüdu, abile misü mühle, tsüza mühle. Tanye, abi tsüle lutsarü khüdue. Atsüko, arüh lu tangdangko nü, adile lüpcho atümung chisiko, adile tsisukyo ba, mütsikyo ba khütang tsü chüroko. Hitade, abi yo lula, misüpong züroba, makhangla misü tsüzadi züroba tsüla, zürokhang ihsa atümung müdhele. Tsama atümung tsangnyang jüko, tsukhang beko, Abüdongrü khütang rihlong chüroba tsü, tsüza hi, mungba la khütang atünung khüdu lile. Atsüko, hiba Abüdongba aunü abi misü mükang tsüza mühle, tanye, alula züro tsü khütang rihlong chüroba, khütang zi chüroba. Atsüko, abinü tsüza pongdi abi lula züroba tsüla, tunang sign khüdu, anangkula, makhangla anaktsela, makhangla achingla, amüyingla, tunang sign khüdu takehchoko adila müthareko yonü lile, yujeba tikehcho. Kode alula zürokonü, tsamadi tsangnyang jüronang hitade, anapong tsapehcha, anangku khabehcha, makhangla anaktseh tsapabehcha, adesü khürüla achingmi kyubehchoko nü hita nguchireko, yujeba tikehcho lile. Hitade, yangla lirü tongni müyangrüba hari, iyo tsüza hi khüta chonü hi, mütsanü jingchonang, makhangla alu hi khüta chonang ko, atongni müyangrüba. Jam tingko, tazo tingko ta müngu, tanye, pekya khüdu, aurü khüdunü. Lulang wurü chide. Azada au misü mühleba yo lula rü chide. Abi lula zürocho tsü misüpong, tsamadi atümung tsukhang yacho tsü, thalisa, abi yo nokyakonü, anapong tsobehchokonü, tsisokcheko yonü lile. Hitade, hütsü aunü, yuchikonü, ngukonü, yuchiba, ihrü misü tsangnyang jüba, ihrü misü tsakeh jüba, tsü hiba, hiwinü lileko, adila, yangpüm adila, zadebehcho. Hitade, hiba yo au khüdu nguchiba, hitsü yujeba tikehcho khüdu. Au hi khüdu, arüh kuchila, yujeba tikehba tsü kode, akhudiba, tsuzarünü müsuchonang hitade, anak tochungko surocheko yonü lile. Anyübami atsurünü müsukhangla, thalisa anak tochungbo suro. Asaominü müsukhangla, thalisa anak tochungbo suroreko yonü lile. Atsüko, majority nü, yujeba, au hinü nguchiba hi, chokehcholai, hi amümüwa khüdue. Hiwi aunü, ihrü lula, mahkhang la ihrü misüti, kyanna mahkhang la anabong tsaba ja, anangku tsaba ja dele liba hi tsü, yujeba hiba aunü nguchiba tsü, chokehchola khütoi ko, arüh yangrütinü tangchi, hütsüta, yuje khüdu, mahkhang atikehcho khüdu, hita lile ko, yujeba, hütsüba yu, yuje khüdu bi chanyang ihsa te yonyüre. Chanyang ihsa te yonyüba, nguchi atsa khu asi atsa siba. Yutsirü tsati, thali se ihsa atümung te achangka tsang, caution khüdu sanyüre. Ihnü longtire, Nagaland state la, majority 90% mahkhang la, 80% tsü la Christian yo, yutsirü tsati due. Nüunü minü Christian thsacho yo ihsa atümung müdheko, nü tanü mi Christian thsaba ihsa atümung müdhenü lile. Iu minü Christian thsachoba, nührü chürü mürü mi Christian thsachoba, sünüsa ya ile Hindu rü khütoi, Muslim rü khütoi ko müyuche, ihsa atümung Christian yo background khüdu lile. Sunday school, mahkhang la chal, youth la nü diji ko nü. Chenge tachi, Tsingrangba rü sanyarütinü. Ihsa apüm khyang, Tsingrangba yunü tapti, chenge tachi, ihsa khyang liro soyale. Chenge lang ihsanü ting müdeshti. Kang hi tu nyali, 20 years, mahkhang 30 years, 40 years, 50 years. Kang sangre tachi nü Christian thsaro ko nü. Kang yere tachi Christian thsaro ko nü. Kang thanyang tachi Christian thsaro ko nü. Chanyang ihsa atümung te yonyüba. Kang la, nü ihnü, Abüdongba Jisu Khrista mükehcho. Nü ihnü Abüdongba Jisu Khrista mükehcho. Abüdongba Jisu Khrista mükehcho ko likhang lang, ihsa yo akang la, nü yo family la, nünü kode sü nguchi atsa münguchichenung. Nü litro la nünü kode sü nguchi atsa münguchichenung. Amülung baba tila, yucho level tila, nünü yujeba, Abüdongba Jisu Khrista tsü, ikham churü, ichore ko nünü mükehcho khang la, nünü kode sü family la thsanung ko le, yucho level la thsanung ko le, litro la thsanung ko le, nünü kode sü, nguchi atsa münguchichenung. Tanye nünü, kode, Abüdongba Jisu Khrista tsü, itsingrang, ikham churü, ikang parü khütoi ko nünü kode kehchorü nang, nü office la püm te minü khüta nguchi atsa nguchinung. Office la nünü pen bibo pümya de minü, Abüdongba Jisu Khrista lümcheh ko, nünü nguchi atsa nguchinung. Nü contract nguchi ade, Abüdongba Jisu Khrista kehcho ko nü likhang lang, nü yo contract sign thsaba la minü, nü Abüdongba Jisu Khrista lümcheh ko nünü atsa nguchinung. Mahkhang la nü mission nguchi nguchirü bai, hütsüba yo nguchi ade minü, Abüdongba Jisu Khrista kehcho ko nü likhang lang, hütsüba yo mission nguchi nguchiba la minü, nünü khütang parünü müchaba nünü chanung, parünü münguchiba nünü nguchinung. Hütsü hi khütang atong te lile. Ihnü kobi yucho kyo nü. Chenge lang ihsa Christian ti. Kang shing, kang yore thanyang, mahkhang la kang tsikado tashi, Christian thsaro ko nü chenge lang, ihsa Abüdongba Jisu Khrista mükehcho ko nü lirü mah-o. Tunüo, ihsa nguchi la khütang sumüzeba, tingcheyale. Ihsa nguchi tila, khütang rimüzeba, parü Hindu rütinü, Muslim rütinü chenge lang Christian amütsau thsachoba, ihsa yo state tila, lang müthsachoba, mahkhang la medical college, mahkhang la engineering college, mahkhang la hospital ti facilities atsa mülichoba ihsa atümung tingcheyale. Kang Christian ti yo nguchi khüdu mah. Yujeba nü la, Abüdongba Jisu Khrista kehchore nang la, hiri tsü khütang private tinü atsa nguchinungba. Litro tila minü, yucho tila minü, ihsa atsa nguchinungba, chenge lang, parütinü amütsau ihsa nguchiyale. Hi alüm thingnung amüla lile. Hi alüm thingnung amüla lile. Chanyang ihsa te yonyüba. Lede ihsanü khichiba, ihsanü bichiba. Nünü tu shunang hütsü khanung ko yonü lile. Nünü atsa shukhang la atsa khanung, nünü amütsa shukhang la amütsa khanung. Nünü amünung tsü shukhang la amünung khanung, nünü chokehcho la shukhang la hütsüba tsü, nünü chokehcho la tsü khanung. Atsüko yutsirü tsati. Ihsa atümung chanyang, alimih atsa la, khyamnung, mükümnung, atsa khang la, asi atsa choronung, abi atsa binung, singdong lidong khütang müyang mürang, khütang atsa choronung ko hitade. Ihsa ihnü shuba, ihsanü singtse khüdu khyamba tsü, hütsüba tsü, khüta khüta lengi choronung. Ihsa alimih la, lang anyü lile, atsa khüdu, amütsa khüdu. Chokehcho la amümüwa. Mahkhang la amünung ko amümüwa. Atsüko, ihsanü nguchibati, lüpcho atümung tsü lang anyü lile. Atsa nguchiba, amütsa nguchiba, hütsü tsü, thali, nü yo phala hiro yochonung, iyo phala hiro yochonung. Atsüko, ihsa atümungnü. Atsa nguchiba lang dong lüm khyünung mükümnung. Abüdongba Jisu Khrista kehcho ko nü, chenge lang, ihsanü, nguchibaba tila. Litro nguchila thsanung ko le, amülung baba shutsa nguchila thsanung ko le, ihsanü Khrista kehcho ko nü nguchinungba khang la, kode sü ihsa nguchi amükang müthsanung, kode sü akosha müthsanung, kode sü amii müliba müthsanung tanyi, ihsa nguchila lüpcho atümung amüwanung thsanung, ihsa nengdang khütang achingchoba thsanung nü konü, ihsa yutsirüti atsa nguchiku, asi atsa siko ihsa atümung künyang Tsingrangba jingte linung nü konü, hiba yu khun ihsa atümung te chomuchire, Tsingrangbanü ihsa atümung khyang müwajüsong.